Mbote ya beno, beto ke vérifier kaka si beto ke vraiment connecté. Bon, je crois qu'on est connecté. Bon, wapi l'heure, ya me kuma 1 heure du matin et 12 minutes. Bon, ya yina heure beto me manisa kusala wana, mwa bureau ya beto awa. Ya beto commencer sur ce coin là maintenant. Beno ba comprendre, non? Donc, ba vendredi, beto ke vanda un peu plus tard parce que beto ke sala mwa bisalu mingi, samu na bima ya Fédération ya Kongo, façon beno me tala mutindu ba ordinateur ke ya kukangama, hein? Beno ke ya kutala awa. Mu zaba ve si mu lenda balula beno. Beno me tala ya ba écran ba ordinateur, ya me kangama. Beno me tala, non? Mu ke balula ya beno. Ya ba écran ba ordinateur nyonso me kangama. Voilà. Donc, beto ke vanda un peu plus tard na kusala mwa bisalu mingi, parce que mwa ba communication ke vanda mpe mingi, et puis beto ke kwendaka na kati ya ba email, kutala ba bantu me répondre, ba bantu me sonika beto na ku yufula mwa ba, na kusosa kubaka mwa bamvutu na place ya beto. Donc, ya me kuma 1 heure du matin na beto awa na Toronto, na Canada. Beno kuna na bantoto ya ba Kongo, peut-être beno me kuma déjà na ngunga ya 6, hein? Peut-être beno me luta déjà ngunga ya 6. Voilà. Beto ke natina mpe mpangi ya beto ke vanda na Canada awa, Claude, ke tete kuvumbuka. Donc, beno me tala que Claude mpe ke na kusalaka. Ya ke na 1 heure du matin, quasiment 1 heure 13 minutes, yandi ke tete kuvumbuka. Donc, voilà. Donc, système ya beto wa yina façon, beto ke lala mingi ve. Beto me sala kisalu très important. Bubu yayi beto me vanda communication ya vrai important na ba partenaire ya Fédération ya Kongo, na mpangi Birangi, beto me vanda na communication en direct. Et voilà, donc, voilà. Bon, beno me zaba façon beto me sonika awa, beto me zonza awa. Yina ba ke tubaka bandiatulu ya ba bantu ya ba Kongo, ya ke na kati ya kimvuka ya ba Kongo, hein? Ba ke tuba na lumputu culture ya ba Kongo, ni ya ke sala ba Kongo. Parce que bankoko ya beto me sala na Kongo dia Ntotela, ba me kwisa sala Luango, ba me kwisa sala Niari, ba me kwisa sala Loudima, ba me kwisa sala Kinkala. Hein? Na nzila beto ke bokilaka nzila ya longo ya bankoko ya beto, hein? Beto ke bokilaka na lumputu l'axe Luango, Loudima, Kinkala. Nzila ya ngwisani ya kintwadi ya kuzitisa misiku, nzila ya kintwadi, nzila ya yenge, nzila ya kiese, nzila ya ntungunu, nzila ya kubumba bantoto, ya kubumba bantu. Ina mfumu ya Luango ya kukuba, Mani Makosso ke zo salaka na mfumu ya Luango, e mfumu ya Niari, ina beto ke bokila Mwala Mbungu, ina ba sala mpe na Bika ya Pongi, ina ke bankoko ya beto, na nzila ina. Ina ba sala mpe kintwadi na ba Tata Ngimbi kuna na côté ya ba Mandu, ba Ngorozoma, e bankumbu ke mingi kuna, na misiku ina ba salaka, ina ba sinyaka nyemo, na kubumba bantoto ya ba mpangi, na kubumba ba bantu na kati ya bantoto ya ba mpangi, na kutatamana na kubumba bimvwama, bimvwama ina bantu ina ke salala na mayindu, na bandiatulu, na bangwidulu ya Nkadi ya Mpemba Mutantu Mukuyu. Ina ba ke bokila mindele ya bwala ya Pompidou, me kunata na kati ya bantoto ya beto, na kutula beto na kati ya bubola, na kati ya bumputu, hein? Samu ti ba kutelama kunangi, alors que nyonso ke na kulakisa ti ba kele ve na kati ya bantoto ya bawu. Muntu ni muntu ke vanda na kati ya bantoto ya yandi ke bumbaka bantu ya yandi. Ke vanda na kati ya yenge, kiese, kintwadi, na kati ya kusadisa ba mpangi, hein? Ina ba Kongo ke bokilaka ngwisani ya mbongi, hein? Ina beno zaba. Kansi ba bantu yayi ke na mantwala ya beto ya kele bantu ya insi ya nzenza. Ba yikaka ba Dahomey, ba yikaka kaka na bwala ya Côte d'Ivoire. Ni kuna beno ke na kutala bawu, mwa leki ya beto ke beto ke na bokila Pectoral. Ina ke vanda na bwala ya Mputu kuna, na bwala ya Pompidou, mu zaba ve si yandi na bwala ya Pompidou. Yandi me kwiya kutubila même beno ti, oh, ba Mbochi me kuyiba mabinu ya ba Kongo, hein? Mabinu ya ba Kongo. Ina ba Kongo yidikaka ya ba tula, ba tubaka nkumbu ya ngandu. Ba me tuba ti, na kati ya ngandu ina, bifwani ni kele 48, kutuba na lumputu 49, hein? Leki ya beto kena kutuba ya mingi. Ina bete bokila Pectoral, kena kutuba ya mingi. Bamboshi me kuyiba yaw. Ba me kuna kutula yaw, o, yayi mikunga ya bawu, ya ba mabinu, makinu ya bawu. Ina ba kena kutuba. Bamboshi ke kubinaka ve na luketo, na makulu. Bamboshi ke kubinaka na jonga ya bawu, ina ke mikunga ya bawu. Bambinulu, kubina ya bawu ya kele jonga. Ina ba ke tuba, ho, ho, ho. Beno me zaba ya wa. Ina ba zaba. Ina ba ke kina, ntangu ba kena kukina, ina ke tela ba, ba kena kusala maki ya, yuhu, yuhu. Mais Bakongo, Bakongo ke kinaka na luketo. Bakongo ke kinaka na makulu. Mutindu beno ke kutala bantu mutindu ba Aurlus Mabélé me kuza kutula beno luketo. Beno me zaba ya. Samuti même ba ke tuba rumba. Rumba ya ke mukumba. Samuti makinu ya Bakongo ke vanaka na kati ya lukumba. Mpangi ya beto Pectoral me kuza kutubila beto yaw. Ina Bamboshi me kena kuyiba. Mo kuzola ve kutumba nkumbu ya yaw. Ba kena sa kunata ya na insi ya mvimba. Bamboshi kena kutuba, o yayi makinu ya kimfumu. Ina me kena kubasa bambongo mingi kuna. Ina ke makinu ya Bakongo. Tuni beto kena kutuba na lumputu, yayi ke muyibi ya culture ya Bakongo. Ina ke kusala bunkoko ya Bakongo, Bamboshi kena kuyiba. Mo kena kusala nzonzolo ya na kutuba na Bakongo. Bamboshi kena kuyiba bantoto, kena kutekisa bantoto. Bamboshi kena kuyiba na bantu ya Zulu, eh. Ina mo ke tubaka Bamboshi, ya kele kaka Bamboshi ve, ya kele bantu nyonso ya Zulu. Ina beno ke banda na Léfini kuna, tii na Bétou. Ba nyonso bansalulu mosi, banzonzolo mosi, bandiatulu mosi. Ina beto ke bokila ngwisani ya bantu ya Zulu, hein? Beno zaba na lumputu, ba ke tubaka ti ina beno kena nsatu ya kumwangisa babantu, kimvuka, dikanda, beno ke kota na bunkoko ya baw. Ina beto kena kulwengisa Bakongo ntangu nyonso. Quand on veut détruire un peuple, on détruit ce peuple par sa culture, par sa langue, par ses terres, par ses ressources naturelles. Ina ba kena kutuba. Ina ntangu nyonso bete kuza kulwengisa beno na ntangu, na mpimpa, pa ntangu ya kaka na nkokila. Bantu kaka kena bokila beto, Pongi ke kilaw. Ya kama kuza kutuba, o Pongi ke vandaka na ntangu ve ya kuvanda na kento ya yandi, ya kusala bukento na bubakala. Mambu yayi ba me kuza kupesa na intu ya beto, ya ke mambu ya ngolo, ya ke kulomba ndwenga, mayela na ntangu ya kusalila yaw. Ba ina kena kubakula kimpeve ve na kuzanga wana kimpeve. Kento ya Pongi me kubakula wapi kisalu tata Nzambi, mfumu ya Bakongo, me kuza kutula na kati ya bakala ya yandi, na kunwanina dikanda ya yandi Bakongo, na kunwanina bantoto ya yandi, na kunwanina bimvwama ya baw. Beno kuwa, kento ya Pongi kele zoba ve, yandi kele kento ya mayela, me sala l'école ya nene, kuna na bantoto ya Bakongo pe na bwala ya Mputu, yandi ke salaka mpe awa na ba compagnie ya nene. Yandi me kuzaba wapi kisalu ke na kati ya bakala ya yandi. Yandi kele mwana ya fioti ve. Makwela ina me kubuta babana tatu, makwela ina me kuma na bilumbu yayi beto na kutuba, bamvula 32 to tatu na iya. Na ini beto tuba na Mputu, 30. Ini beto tuba na Mputu, 33 ans aujourd'hui avec mon épouse. Ina beto bandaka makwela ina, ntangu beto vandaka tete bana ya l'école, beto me kukota, yandi kuzaba bampasi, beto kwenda kusala na ba compagnie ya nene, beto me kula. Tii ntangu yayi, beto ke ya kukangama na makwela tii ntangu yayi. Ina ba ke sosaka kumwangisa dikanda ya babantu, ba ke kwenda kukota na kati ya dikanda. Ba ke sosa kuzaba banzila nyonso, bamfetokoso ya dikanda ina, wapi mayela mutantu lenda sala na kumwangisa dikanda. Beto kele dikanda ya Bakongo. Na kumwangisa beto, ba ke kukota na nzila ina ba ke bokila bandiatulu ya Bakongo, mayele ya Bakongo, kimpeve ya Bakongo. Ina tuba yau culture ya Bakongo. Bambosi ke na kwiza kuyiba mpe makinu ya Bakongo, ya kele culture ya Bakongo. Ina ba ke bokila makinu ya bao mopao, hein? Mopao, je sais pas comment beno na bokila yau. Ina kele makinu ya Bakongo, ina ba ke bokila ngandu. Bilumbu ke kukwiza, beto ke sa ndakisa beno bizizi. Bilumbu ke kukwiza, beto ke sala beno bizizi na kutala wapi nswaswani kele. Na ina Bambosi me tuba mopao, na ina ba ke bokila na makinu ya Bakongo, ba ke bokila ngandu. Ba me kuyiba nyonso na kati ya Bakongo. Ina ba me kuyiba yau, ba kuma sosa kunata yau na inza ya mvimba na kutuba ti ni ba me yidika yau. Ya ke muyibi na kimpeve, ina ba ke tuba nswaswani, ina ba ke tuba ndiatulu ya babantu. Ni ina kele Bambosi, kisalu ya ba ke muyibi. Tata Lissouba zonzaka yau depuis ntama. Kisalu ya bao kele kufwa bampangi. Tata Da Costa kwiza tuba yau ti ba kele ba médiocre. Beto me kima awa samu na bao. Beto me kwenda bwala ya Mputu. Bamvula 25 beto me vutuka. Kaka ni bao ke diaka kuna na kusosa kufwa luzingu ya beto. Nani me tuba yau? Tata Da Costa da Mpinta me tuba yau. Bizizi kele kuna, beno na kutala yau. Ya kele bibulu. Babantu me kwiza na kusosa kuyiba. Bambosi na bantu ya zulu, ya kele bantu ina mindele ya mpamba ya mpamba, ina beto ke bokila mindele ya Pompidou, ya Hitlerville, ina beno ke bokila France, kwiza kutula kuna na kusosa kulakisa beto ti bao lutila beto na kukula na mayela. Mais ya ba kele bizoba ina ke kukotaka ntangu nyonso na kuvutula Bakongo na manima, na kuvedisa, na kumwangisa bisalu ina Bakongo me kutunga. Beno kuwa. Ina ba ke na kwiza kuyiba mikunga, ba ke na kwiza kuyiba makinu. Ina ba ke na kwiza kutula beno ndinga ya bao, ina ba ke bokila Lingala. Beto me tubila yau ti bampangi ya bwala ya République Démocratique du Congo kuna, ba kufwema ve, samu ti bao mpe ke tubaka yau, mais na kati ya bantoto ya beto ya me kuma ndinga ya bantu ya insi ya nzenza, ina ke na nsatu ya kusoba ndinga ya beto, ina beto ke bokila Kikongo, beno na kutala yau. Na kumwangisa babantu dikanda, ina ba ke tuba Bakongo, fo ba kutula ndinga ya mona, ina ba ke tuba Lingala. Na kumwangisa Bakongo, fo ba kutula makinu ya bao ya mona, ina ba ke tuba mopao ya bao. Ina ba me kuyiba makinu ya Bakongo, ina beto ke na bokila ngandu, ina bampangi ya beto salaka depuis bamvula me kuluta. Beno kuwa. Na kuzimbisa bantu ba ke kuyiba bantoto ya bao, kutula bao mutindu bamputu, babola, na kunata bantu ya insi ya nzenza kusalila bao. Na kuzimbisa dikanda ba ke kusalaka kuyiba bimvwama ya bao. Ni bandiatulu, beno na kutala Bambosi. Beno me tala nyonso tu ya. Inki diaka beto na kutuba na beno? Nyonso me kutalana. Nyonso me kuzonzwamwa. Na kimona meso beno me kutala. Na kiwilulu ya makutu beno me kutala. Na nzonzolo beto me kutuba yau. Ya ke diaka ve ntangu ya kutuba na beno do, beno tatamana kuna Kongo ya mosi ya kintwadi, Kongo ya mosi ya kintwadi, ndandu ya Bakongo ikele kuna ve. Si nge kele Mukongo, nge kukangama kuna diaka ve. Kota na fédération ya Kongo. Beno wana. Donc, batata na bamama, ya vanda kaka mwa nzonzolo ya nkufi na kutuba na beno. Si beto ke vanaka ntangu ya kaka na ntangu ya ntama na mpimpa na kusala mambu ya Bakongo. Beto kutatamana kintwadi na kwenda na ntwala. Matondo na ngudi ya mbote. Mukongo ke kele mbanzau, Mukongo kele koko, Kongo itadi, koko, Kongo itadi, koko, Kongo itadi. Abu, abu pia, kaka mbasi. Ye, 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 ye.